Ya, mung na online mungga hpe madat hkam la nga ai, mungdan kata na hpung masha ni hte e, mungdan shara shagu de e chyam bra nga ai, KBC a dawhpum dawhnu ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga, ngu na shawng nnan shakram nngai law. Karai Kasang ngai hpe jahkrai zawn kau da na n rai, ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe rau sha jawm n-gun la ga. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 18, nanhte hpe jahkrai zawn ngai kau da na n rai, nanhte hpang de ngai bai sa na ring ngai. Matut na Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai, rai timung, dakrin dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai. Dai ni anhte du daw nga ai ginra masa hte e, anhte lai di nga ai hkrun lam hpe anhte bai myit yu ai shaloi, anhte a shawng lam gaw myi di chyip rai na myit mada shara n nga nga ai. Hpyen yen tsin-yam hkrum sha ai a majaw, anhte hpaji lam, hpaga lam hte e myit ningma ni anhte hta hkrum sha na ai, myit marai ni n nga mat wa ai, anhte a shawng lam gaw ga san san hpa rai wa ai. Dai hta sha n-ga, nanghpam lusha hta e hkrat sum mat ai, anhte a saidaw saichyen ni a majaw mung, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni a shawng lam magam maga gaw ga san san hpa rai wa ai. Tinang nan hpyen yen tsin-yam kaw e anhte n nga ai rai timung, nanghpam lusha hta tinang nan n hkrat sum ai rai timung, anhte a shawng lam magam maga gaw dai tsin-yam kaw nga taw ai ni, nanghpam lusha hta hkrat sum mat ai ni hte matut nga ai, ngu hpe anhte myit dum ai nga ai. Re ai shaloi, anhte Karai Kasang hpe ga san san wa ai, Karai Kasang anhte hpe kau da sai i, Karai Kasang anhte hpe kau da ai a majaw, anhte ndai tsin-yam hkam sha nga ai rai ni? Anhte mabyin lahkawng hpe yu nna anhte n-gun la ga. Karai Kasang anhte hpe n kau da ai lam hpe Abraham hte e tawn da ai ga shaka hpe anhte bai nhtang myit dum let n-gun la mai nga ai. Dai ni anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 hpe anhte ni yawng chye ai i, Karai Kasang Abraham hpe e shaga la ai, shi na htinghput htingra hte hkrap, shi a kanu kawa kun dinghku dum nta masha hte hkrap rai di nga ai shara kaw nna, Karai Kasang gaw Hkanan mungdan jaw na nga na dai de e woi mat wa ai. I, amyu kaba shatai na lamu ga jaw na, i, lamu na shata shagan zawn law htam shangun na ngu ai ga baw kaba ni hte e Karai Kasang gaw woi mat wa ai shaloi, Abraham mung ga san pyi n san ai hkan nang mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang jaw na ngu ai ga sadi ndai ni gaw, atawng apa, daw kaba 13 hta mung n byin wa ai, daw kaba 14 hta mung n byin wa ai shaloi gaw, Abraham nachying mau sai, ga san san hpa rai wa ai. Ningpawt Ninghpang 15 hta e Karai Kasang Abraham kaw bai du nna shaga ai shaloi gaw, Abraham a myit hta e myit mada shara n nga sai nsen hte e Karai Kasang hpe ga san san ai. Karai Kasang gaw shi hpe, "Hkum hkrit u, ngai gaw na a makawp ninggang rai nga nngai," ngu nna tsun ai rai timung, Abraham a matu gaw dai ten hta myi di chyip rai sai. Lamu na shata shagan zawn, shi a aru arat ni hpe e shalaw na, nga tim shagan langai hte bung ai kashu kasha mung shi n shaprat da shi ai. Shi ya du hkawm nga ai shara mung, malet n hprang rai let, masha a buga kaw e shi du hkawm nga ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe shi san sai. Karai Kasang jaw na shaman chyeju kaba ni hpe ngai kaning di chye lu na rai ta, ngu nna san ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw, "Ya nang hpe ngai atawng apa jaw na, ndai ga sadi hpe galaw sa na," re shaloi gaw, Karai Kasang shi hpe tsun ai gaw, "3 ning du ai dumsu upra langai, 3 ning du ai bainam yi langai, sagu la langai hte uhkrudu langai mi, ura kasha langai mi la na, ka-ang brang brang di sat na lahkawng maga chyen chyen dai hku garan da shangun ai." Taw, Abraham n kam nngai, Karai Kasang a ga sadi hpe she bai san yang me, kaning rai na, dusat ni hpe sat sumpum da na me, ning rai ka-ang brang brang rai na, ga sumpum da shangun a ta? Anhte maga kaw na gaw ga san san hpa re ai. Rai timung, Abraham a matu gaw ndai gaw mau shara n nga ai. Abraham a ahkying aten hta e, madu ngu ai grau na reng tsaw ai madu hte e, nyem ai masha, shangun ma ni ga shaka tawn ai ahkying aten hta galaw chye ai htung lai len rai nga ai. Law malawng gaw, ndai ga kapran da ai dusat ni a lapran kaw e, ndai reng nyem ai shangun ma hku na lai ra ai hpe mu lu ai. Hpa majaw ndai shangun ma lai ra a ta, ngu shaloi gaw, nang madu hte ga shaka tawn ai hpe ngai n hkan nang na ai, ngai n hkan nang kau ai rai sa i nga jang gaw, ndai dusat ni ga kapran hkrum ai zawn, dagam dala tsin-yam ngai hkrum u ga, ngu na yin la ai lam re ai. Ya Abraham gaw ndai hku dusat ni hpe e sat sumpum da ngut ai hpang e, Karai Kasang gaw shi hpe e galoi wa mi lai shangun na kun nga na la ai, la ai, chyinu ni gawn let shi la ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe e shaga na n shalai shangun ai hta sa ga, shana jan shang mat na e ningsin htat du mat wa ai. Shaloi gaw, Abraham grai yup mayu mat wa, shi yup mayu na yup mat wa hpang ai gaw, a kajawng sha hpa byin wa a ta, ngu shaloi gaw, wan hkut hku ai wan mang hte wan du ai shanan paw pru nna, sat sumpum na chyen chyen di jahka tawn ai dusat ni a lapran kaw e lai mat wa ai. Abraham hte Karai Kasang ga shaka tawn da ai rai tim, sat sumpum da ai ni a ka-ang kaw e, Madu ngu ai Karai Kasang mahtang lai mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai re majaw gaw, chyum ninghkring ni gaw Abraham kaw gaw da laklai mauhpa shawk kaba lahkawng gaw byin sai, nga na tsun da ma ai. Shawk kaba langai gaw hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, shi hpe shaga la ai Madu ngu ai Karai Kasang mahtang, dai ga sumpum da ai dusat ni lapran kaw e lai mat wa ai lam rai nna, lahkawng ngu ai shawk kaba gaw Abraham hpe lai u, nga na galoi n shaga ai hte, ndai ga shaka tawn ai masa gaw ngut mat wa sai. Ndai a lachyum gaw hpa baw ta, Karai Kasang shi shaga la da sai, Abraham hte shi a aru arat ni hpe jaw ai ga sadi tawn da ai myit masa rai nga ai. Nang hpe ngai n shaman yang, ndai dusat ni hta byin ai dagam dala ngai kaw byin u ga ngu hpe Karai Kasang hkam la ai hte maren, Abraham maga na Abraham a aru arat ni sadi run wa ai rai tim pyi naw, dagam dala hte tsin-yam gaw Karai Kasang sha hkam la kau na, ngu ai lachyum rai nga ai. Shaman ya na hte Karai Kasang mahtang dagam dala hkam la kau na, ngu ai ga sadi lahkawng hpe, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 hta e, Karai Kasang gaw Abraham hte ga shaka tawn ai hku nna, Abraham hte shi a aru arat rai nga ai Karai Kasang lata la sai amyu masha yawng hpe e jaw da ai rai nga ai. Dai ni daw lahkawng ngu na hta e, ndai Karai Kasang jaw da ai ga shaka hpe e, Yesu Hkristu hpe e mungkan ga ntsa shangun dat ai hku nna, shi htawng madun sai hku re. Anhte yawng chye hte maren, tsaw htum ai Karai Kasang a kasha rai timung, Yesu Hkristu shangai wa gaw shara mung n lu ai. Shangai ngut ai hpang, naw kaji ai ahkying aten hta e shi hpyen yen galaw ra mat wa ai. Egutu mung de e shi hprawng mat wa ai, Herod hpyen na majaw, Egutu mung de shi hprawng mat wa ai. Dai kaw na, bai wa shaloi mung Yerusalem de wa ai, hkrit na e, Galile de bai hprawng ai, Galile kaw na Nazaret ngu ai, n dan n leng ai shara kaw e shi htingput shingra jahkrat na e nga ai. Shinggyim masha ni hpe hkye sharawt la na amu hpe shi galaw mat ai shaloi, machyi hkam let e shi dum nta ni hpe kau tawn da na, shi sasana galaw mat ai. Masha ni jaw sha ai, masha ni shara jaw ai shara hkan e shi shingbyi let e, machyi hkam let e, hkye sharawt ai magam bungli hta e shi jahtum du hkra, shi hkum hpe shi je hkam let, dagam dala hkam let, anhte a matu hkye sharawt ai magam bungli hpe galaw lai wa sai. Dai ni tsawra ai hpung masha ni e, tsin-yam hta e hkam sha nga ai anhte a saidaw saichyen ni, dai hta e amu galaw nga ai magam gun ni, aten na wa ai hte maren anhte a hkam sha lam ni gaw, Karai Kasang anhte hpe kau da sai kun, ngu nna anhte ga san san hpa rai na re. Dai ni Abraham hku na jaw da ai ga sadi, Yesu Hkristu hku na anhte hpe jaw da ai ga sadi gaw, Karai Kasang anhte hpe galoi n kau da ai. Karai Kasang anhte hpe jahkrai zawn kau da na n re majaw, dai ni Yesu Hkristu gaw shi jahkrai rai timung, tengman ai hpe e gasat ai shaloi shi gwi gwi gasat let e jahtum du hkra hkawm ai zawn, dai ni anhte mung Yesu Hkristu a kasi rai nga ai, machyi hkam let e yawng hpe hkye sharawt ai magam bungli hta e shanglawm nga ai ni re hpe anhte myit dum ai nga ai. Myit htum myit chyum wa ai ahkying aten hta Yesu Hkristu gaw mungkan hpe awng dang ai zawn, shi a atsam anhte kaw e len bang la na, matut na anhte jahkrai rai timung gasat ra ai, n tara ai lam hpe e gasat ai lam hta e dakring dakang rai nga ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw ai law, Karai chyeju kaba sai.